Feasgar math a h-uile duine, tha faisg air dà mhìos air dol seachad. Bha mi gu math trang leis an obair oilthigh agam, air sgàth 's gun robh mi a' cur crìch air an ceum fo-cheum agam, ach aig an aon àm bha mi a' tòiseachadh rannsachaidhean thar-ceum, dè am facal air sin? Thar-ceum, nì sin an gnothach. Tha mi a' dèanamh cùrsa poileasaidh is plana cànain le Oilthigh na Gàidhealtachd 's nan Eilean. Tha sin air an loidhne agus, yeah, fad mìos no dhà bha mi a' dèanamh an dà chùrsa, air sgàth 's gu bheil na bliadhnaichean oilthigh car diofraichte. Mar sin a-nis, tha mi dèanta, tha an cùrsa fo-cheum agam rèidh, chan eil mi air ceumnachadh fhathast, air sgàth 's gu bheil iad fhathast a' coimhead air na comharraichean agam agus a leithid, ach, yeah, tha mi rèidh leis a sin, agus tha mi a' dèanamh an cùrsa seo le Oilthigh na Gàidhealtachd 's nan Eileanan, agus tha mi an dòchas an ath-bhliadhna gun tèid mi a dh'Alba gus cuid obrach fhaighinn, ach, like, cò aig a tha fios aig an àm seo, you know, am bi cead agam Astràilia fhàgail, cò aig a tha fios. Mar sin, tha mi air bùth Etsy a stèidheachadh, tha mi a' reic aodach leanabh agus a leithid. 'S e Dealan-dè an t-ainm a th' air a' bhùth agam, ma bhios ùine aig duine sam bith air sin. Agus cuideachd tha mi a' feuchainn ri, well, okay, bha mi nam neach-cathrach Comann Gàidhlig Astràilia, agus bha mi a' teagasg agus a' deasachadh tachartasan agus a leithid, agus bha trioblaidean ann. Bha trioblaidean eadar mise agus na daoine eile san chomataidh agus chan eil mi nas mò anns a' chomataidh. Bha sin an roghainn agam fhèin, ach cha robh e ag obair. Agus bha mi a' smaoineachadh gun dèanadh mi barrachd taobh a-muigh air na bha mi a' dèanamh anns a' chomann. Agus is dòcha gum faigh mi barrachd airgid cuideachd. Agus mar sin, bidh mi a' feuchainn ri gnìomhas teagaisg a stèidheachadh, agus tha mi air a bhith a' bruidhinn còmhla ri Seumas MacAmhlaigh, a tha a' teagasg Greugais, seann Ghreugais agus cànanan mar sin air an loidhne agus tha gnìomhas teagaisg soirbheachail aige agus thuirt e rium gu bheil an rud as cudromaiche a bhith a' dèanamh stuthan math, stuthan teagaisg math agus gan sgaoileadh air an eadar-lìon, gus am bi fios aig daoine gu bheil mi a' teagasg agus a leithid. Agus mar sin, ron samhradh seo, bidh mi ag ath-dhèanamh an video a rinn mi mu dheidhinn an t-aibidil. Agus tha mi an dòchas gun dèan mi corra bhideothan mu dheidhinn, bhideothan leasanan bogaidh agus chì sinn, ach bidh mi a' dèanamh sin. Agus cuideachd, leis gu bheil mi air iomadh aiste a sgrìobhadh airson an cùrsa agam, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil a h-uile sìon a tha mi ag ionnsachadh gu math inntinneach, bidh mi a' dèanamh, like, òraidean, a' leughadh nan aistean a tha mi a' sgrìobhadh. Agus mar sin, bha mi a' dol dad a ràdh aig toiseach a' chiad òraid agus an sin smaoinich mi, well, cha bhi sin ag obair. Mar sin seo video gu math goirid dìreach ag ràdh gu bheil mi a' dol a dhèanamh sin, dè tha a' tachairt, dè tha mi a' dèanamh, carson nach eil mi air videothan a chlàradh bho chionn dà mhìos, ach, like, cha bhi e ag iongantas oirbhse mu dheidhinn sin, tha mi cho, chan eil leisg am facal ceart, ach chan eil mi air na videothan a dhèanamh gu math tric co-dhiù, ach sin e, tha mi airson smaoineachadh gu bheil samhradh an seo, tha toil agam air samhradh, chan eil teintean ann agus sin math, agus tha break bheag agam a-nis airson àm na Nollaige. Agus chan eil mi buileach cinnteach cuin a bhios an cùrsa ann an Alba a' dol air ais, ach is dòcha ann am Faoilleach. Mar sin, tha is dòcha mìos agam ach tha Nollaig ann, is tha an co-là-breith agam ann, tha Nollaig ann dà thuras. Yeah. Sin e. Tìoraidh.